Rimrongozani watukufu, nti mdunga wa i matangazo ya daho la ORTC, zino de zile ra kawaida ya umtekeleziani taarifa habari yatru ha daraja ya Mwali, na zino de zino kutoka ikao zujunda na uipanga. Ili hauta uhidza uju i Kurani el Karim, mashindano ya usoma makara ya Kurani yande na ufanyishia hunu Mwali, na yayo yaka yajimlisa i wanazioni wa i mabayazi yo mbali na mbali ya Mwali. Harumwa i CRDE ya Aljera la Mlejele, i wandru washe de wajitolia ha wengi ili haufanya dima. Ama zitambu ikao waziishiwa za maji, kasi wasailisha harumwa izi hazi zao. Habari kamili. Assalamu alaikum. Jail ramonisani izo, wende na ufanyishia mashindano ya usoma Kurani, yafanyishia harumwa ishisiwa sha Mwali. Na yano yakatsanganisa i wanazioni mbali na mbali wa i mabayazi yo ya ishisiwa sha Mwali. Anzima ya trulwa nziani ili hauta uhidza uju i dini ya Shiuslamu. Narine mdunga Soranti Buramadi, ngirwa wengo wa maelezo na i mapicha ya Bakar Kasim. I mahafala yano yangiao harumwa i dini ya Kiislamu, shino shabaha sha uvimisa maarifa i mashababi wano waone namna watoao i makalima yao. Walawa harumwa i miji mbali na mbali ya ishisiwa sha Mwali, minhum harumwa Aljera la Jando na Mlejele. I wanazioni wano watoa uhara wao, walabaishani waka vumoja na i watoa nkosa, i wadzade wao, be wajau na i wakaribuni wao waja hawashangiria. Shabaha usoni mwa i wandru watria nziani hafla ino ya halakatil Kurani, wajadidishe umkuvumoja baina i mafundi wa i mavayazi yo ya ishisiwa sha Mwali, ili ujadidisha i dini na i malezi ya Kiislamu. Ngerimia Mwenyezi Mungu ya ukamba i miji yasalia yontsi pia ya Mwali, ra Ndzuani, ra Ngazidja, rihime, rikusamanye bumoja. Rende libiu harumwa i amali ino, mana ino tsienyesa yo kamba ino de amali, miongoni mwa ezi amali Mwenyezi Mungu asikalia radhi, azihedza uju, amba mndru uju kamba azidungu, Mwenyezi Mungu atsomkalia radhi, Mwenyezi Mungu atsomhedza uju. Sababu haizo, risilishe i Kurani ino, na rihime riisome, riisomese, rutse na riisomese. Ino mara ya handa washinda watsanganisa i wanazioni wa i mavayazi yo yontsi ya ishisiwa sha Mwali. Hautsaha waengedze jitihadi, i mashababi wano wande na uvolwa bahasha za mapesa mwisoni mwa i hafla ino. I mashindano ya usoma Kurani yano shino shabaha sha utsungwa i wanazioni wahodari, wajoshinda wawakili ishisiwa sha Mwali harumwa mahafala malibwavu yahusu i dini ya Kiislamu. Mva wangina wa i taarifa habari yatru, utabu na ugaudza i maandini mbali na mbali, yano de madhumuni i shama Mlezi Mwema ikao wanda na ujihentia jo. Na ino anzma ya utsaha wajau washinde walawane na natija njema, haizo wajiwashia hususwani harumwa umva wa izi jardin. Zari Amadi Kassim na Chan Mohamed El Amine. Mlezi Mwema shino shikao sha mashababi wa Mwali wajitolea ha ujiruma ili ufanya hazi za dima za jardin ne na matsunga. Mauri de namna mzionao, harumwa ishamba shino ngovo na hau nyengi za maandini ya jardin, minhum saladi, tomati, chou, karoti, buru ne na zangina. Walabaishani, ufanyishiha jitihadi nyengi, ama zinatija kasilawa ha namna ya lazimu, haiba ikao ngobo ukosefu wa vahano wa uhudza i maandini, be wajau na uzibudzudza, bila kararongoa izi bibi zimenyao i zindru. Ino de yatongesa i wandru wano wanda na utsaha mtaalamu wa umva uno ili aje awasaidie harumwa izi hazi zao za jardin, ata washinde wapare mavuna mema. Ngiriparao mwana tabu titi wa produit, yani ezi nyama zikao mba ngizireme au bambi za zilimi zatru. Rumia malalao be kashinda raha zitraite hau zuri raha. Ndio na tabu rwa parao. Harumwa ezi nyama, ronao sava. Siri baki wera mandrongo moja tu wa ushinda wasili ne. De baki de raha karashinda karapara zi appareil za i transformation. Ngirimia Mwenyezi Mungu, harumwa i mwaha ono, conformément na izo raona wano, ilazimu ripare appareil, zio conserve, d'ailleurs de projet yatru. Maha mine rangu ishikao sha Mlezi Mwema shanda na upangiha, ama umwaha uno do ajitolea harumwa ilidima la jardin ne na imatsunga. Ino namna ya utsaha ubasau wa izi hazi zao ne na uwana na usikini harumwa ishisiwa. Hau baki harumwa mva de uno uno wa lidima, i CRDE ya lijera la Mlejele nge endeleao na izi hazi zao na baisha ngwandao na upara taambu zingiao harumwa umva wa imaji. Ama ino namna ya utsaha marangi na washinde wajibu mahutaju yao, be wajau washinde walawane na natija njema, na utsaha wajau washinde wawane na izi nza harumwa imasiwa yontsi. Halda Hamidi na Jalmwa Midi Lamine. De namna iyo, izi hazi za i CRDE ya Mlejele nge zendao ha i namna ya lazimu, ama ngo butaambu nyengi zidio, hususwan harumwa i lidima la jardin, mauri matimati, saladi ne na zangina. Ndrongo itaambishao zaidi i wandru washe ikao wafanyao izi hazi zino, ha wakati ikao ngwa fanyao zijuhudi zontsi ili izi hazi zao zende ndru. Haizo, miongoni mwa izi madhumuni za i CRDE, de uwana na ukosefu wa i maondini, ne na uwana na ubure. Ulawana na i mudiri wa i CRDE ya Mlejele, i wandru washe ikao wadungo fanya izi hazi zino ngwa na taambu ya ulima, ili wapare watabu izi ndru zao, be wajau ngwa na taambu ya uzihudza. Mfanya hazi rabu hamba ata waswili ndremeani. Donc, wasika na wandru washe walimao jardin, alafu wasi wavazi mbeu, rwashangiria, saidiwa na i projet ya PREFER, na wandru washe ngwa taambihao. Ngwa jua wataambia tsena, ngwa niambia mi directeur amba ngwa na taambu ya husu ulima, amba nika wakoshinda wabahatisha miguruguru, yani mashini za ulima ziwavumudze mbanu, parce que ngwaona amba wandru washe ka lazimishwa tu waketi amba watame de wandru baba, be lazimishwa wandru washe wajau wahime, parce que wasaidie i wana wao walio malikoli, wasibaki tu amba waitama nde. De ujua yauka, i CRDE ya Mlejele watsonda na utria barnamaji ya ugaudza izi fruits ne na izi nadzi. Ijo ka njema nahika i madhwamana washulahanao na umva uno, wakopara shawiri mwafaka ili wasaidie i wandru wa hazi wa i CRDE washinde wapare vuna jema, be wajau lijo waruhusu wapare mapesa mengi. Nge rendelao na i taarifa ya habari yatru. Shababi wa shimwali ajulhanao ha lidzina la Nahakim Said Msa, wa shi Nyumashiwa, ajitolea harimwa utsaha urengeledza zimoto, ndrongo ikao imsahilishao harimwa i maisha yahe, na wae nge hiro mashababi urde waye watrizi nkabwa mbonza. Halda Hamidi harimwa maelezo zaidi na renshi mapicha ya Jalmwa Midi Lamine. Nahakim Said Msa, shababi wa maha 31, ajitolea ha ufanya hazi za ufanya moto. Hazi muhimu usoni mwahe, haivo ikao nge shindwa ajitapilia i maesha ne na yai wajema zahe. Haizo, wae parwani na wana taambu ha ukosefu wa zombo za ufanyiza hazi zahe, be wajau na msomo wa umva uno. Na wae nge hiro i mashababi wasikentsi wapahara i miheno, wajitolee ha ujibulia i miheno ya hazi, ili washinde wajitapilie i maesha. Maeshani hangu de namna inu kame. Hazi zangu zini de zinifaiwo, zinilisao, zininosao, wami tsitaambiha na wanangu, alhamdulillahi rabbil alamin. Wami njo penza tsena njo mia wananyangu, mashababi walio, ikao amba wakentsi tu, ka wasi na hazi yontsi waifanyao, waje banu, waje wanipare ritso wasomesa. Mana de hazi yangu naisoma, alafu tsisomo Ndzuani, école technique, unaelewa? Wapo kula mwanzani wangu alio, au mwananyangu, au même mhu wangu, be ata hao aje, wami tsina problème, tso janje nimsomesa. De uyesheledza yauka, Nahakim Said Msa ahandisa i hazi ino rangu mwaha wa 2010. Udungia i mashababi harimwa izi hazi zao, zitsosaidia harimwa i maendeleo usoni ya intsi, be wajau itsovungudza ubure ha uwasaidia washinde wajibu i mahutajio yao. Ujadidisha urahafu harimwa lidaho la la douane, ino azma yatrilwa nziani na i madhwamana wa lidaho lino. Ino namna ya utsaha uwana na i mabwadi mbali na mbali ha msharikiano wajau wa lidaho la APC wontsi, waono afdhwali watrie urahafu harimwa lidaho lao, ili ha uliva wajau picha jema. Ustawi Zakaria na Chan Mohamed Elamine. Yo anzima ino ya utia urahafu harimwa i pori ya Mbwangoma, ijimlisa i warumishi wa hazi wa APC be wajau na i garde-côte. Ha wakati kao amba i pori ino nge menguni mwa i mikabala yalahiki wandru wengi, utowa i masaha yatsambalia harimwa i mikabala mbali na mbali ya i pori ino i wajibu. Umjimliso wa i warumishi wa hazi wano ha ufanya izi hazi za utia urahafu zino, shino shabaha sha wa uhashirishana ulawana na umuhimu wa urahafu. Anzima ino itsosahilisha wajau i hifadhwi harimwa mukabala uno. Kakula vanu vajiparao, lazimisha vanu gahanda, mwanadamu awani na zinkudi. Kama ujua ke vanu ngeri fanyao hazi, na asi ngeri wandru wengi vanu ngeri fanyao hazi, za entité ngezi nyingi. Ngo asi la douane, ngovo ANAM, ngovo APC, ngovo garde-côte, ngovo gendarmerie. Ro pia ngeri jiparao vahano moja ngeri fanyao hazi. Bera nguna na umbiwa na ja vanu, ja tsipara amba ngovo nkudi. Nkudi nyingi, ikao nkudi zo mwanadamu ngo mjuao mana ya nkudi. Vavo wami ja tsipara fikira yo, tsirongoa malamisho nifanye za ufanya, ata rishinde, ndogone riti nziani, rijeriwane na zinkudi zo. Ujadidisha urahafu harumwa majumba ya hazi mbali na mbali, ili hau tsaha hifadhi i warumishi wa hazi na i mawade mbali na mbali, be wajau uhifadhi ulanga, nena uva picha jema ishisiwa iyo wajibu. Haizo, baishani zi hazi zino ngezifanyishihao, ama kavusi mahala vaolatsa i masaha yano. Hau kadza kifu harumwa mvade uno uno, shama sha ACT shitia nziani barnamaji ya utia urahafu harumwa muji wa Mbatse ya Ntakuja. Hazi ikao za washia hususwani harumwa utoa izi ntsama harumwa izi caniveau ili hau tsaha maji yasambalie mijini be wajau na utsaha uva picha jema umuji wao. Ustawi Zakaria na Chan Mohamed Elamine. Ngwa wengi wandru ikao wajitolea hau tia urahafu harumwa ya mabavu mbali na mbali. Ha izi hasara zafanyishiha ulawana na umushuko wa izi mvua, umtoo izi ntsama harumwa izi kanale nge menguni mwa izi wajibu za ishama sha ACT. Ino namna ya utsaha uhifadhi ulanga, nena utsaha uva picha jema umuji wao. Umjimliso wa i wakazi wa lijera lino, shino shabaha sha wa wahashirisha i marainya, ile wajue wadungie izi hazi zao zino be wajau na ujadidisha i hifadhi ya ulanga. Na izi hazi zino ngezingiao harumwa i barnamaji maendeleo. Umuhimu wa izi hazi zino de uka ina ufadese, ya jaribai hazi zino, ha urahatsa umuji, uke muji mwema, rifanye hazi, rirengeleze umuji, urahafu uke mwema, ha upande wa ulanga. Projet ino isaidia ndongo nyingi. Handani ngo wandru i buja catégorie ndraru, catégorie handa ivolwa mapesa. Projet ya vili ka ifanya hazi Mbatse. Ila ndongo de iyo tsena, wandru wavolwa mapesa wasaidiane mana maesha ngia maziro. Ino de partie ya raru ika wandru waifanya, rika rifanya bwa ritsimbi kanale, vanu ritia urahafu mjini, ritsimbi mtsangani, ritia urahafu mjini, ritsimbi lipari, rirengeleza tapa kanala hule. Di uyesheleza ya uka ishama sha ACT shivolwa zana za utia urahafu, ile wajue wadungie izi hazi zao zino harumwa umuji unu. Ino namna ya utsaha ujadidisha urahafu, ile hau trawa i mawade mbali na mbali. Watukufu, kabla ya umlahani, de umnanisizani zimada zaka zapanga i taarifa habari yatru ya usiku wa leo. Ile hau tsaha uhidza uju i dini ya Shiuslamu, vwenye na utulwa nziani mashindano ya usoma makara ya Kurani, na yano yaka jimlisa i wanazioni wa i mavayazio mbali na mbali ya ishisiwa sha Mwali. Jeli mwanana uzinshi harumwa i CRDE ya Mlejele, wandru washindi wajitolea ha wengi ile ufanya zi hazi zino, ama ha taambu za maji kasi wasahilisha harumwa zi hazi zao. Habani wangalizi watukufu, ridenda na ukadza kifu kabisa i taarifa habari yatru ya usiku wa leo. Ngerimvushirani mvise barnamaji njema na uomba Mungu ruparani harumwa taarifa habari zangina zijao, zijo ruvingia mavuna na mkwaheri.